Et qui va séquer là. Ah, eh ouais. Bah, i a Tiot Jules, i est, j' sais pas, mais i est maboule, ou bin ch'est un sache, j' sais pas, mais toudis est-i, l' semaine passée, i lavot s' quémiche, et pis i dit, bah tiens, j' vas l' mette séquer dins ch' gardin pindant l' nuit, comme i fait caud, d'main matin, j' pourrai l' armette. Donc, i met s' quémiche dins ch' gardin, l' lind'main matin, i r'vient, pus d' quémiche. Oh, i dit, eune quémiche. Oh, i dit, mon Diu, mon Diu, mon Diu. Oh, merci, min Diu, merci, merci, min Diu. Ch'est pas mal cha, i dit, mais t'es pas mal, non ? Te r'mercies l' bon Diu qu'in t'a volé t' quémiche ? Bah, i dit, ouais, i dit, j'aros pu ête d'dins quand in l'a volée.